ဖဲတံသို့ ထောင်ပွဲတၢဖုယီၤ မါအါမါစီအဖုသ့ၣ်နီၣ်အစီ သုးခီၣ်စီၣ်ဘိးဘၣ်တ့ၢ်ယၤ. ဖဲတံသို့ ထောင်ပွဲတၢဖုမ့ၢ် လၢခၢၣ်သၢမူ AA, ခၢၣ်ပယၣ်စူၣ် democratic သၢမူ MNDAA ဒဲး တၢ်အိၣ်ဆူၣ်စပီဖျ့သၢမူ TNLA သ့ၣ်ယီၤ သုးခီၣ်စီၣ်နီၣ် လါစတ့ဘၢၣ် 2 သၢ မုၢ်ဂၤထီၣ်နီၣ် သုးခီၣ်စီၣ် ဂၢၢ်ဖျိး လူၢ်သီၣ် မြဝတီ ဖၣ် ဘိးဘၣ်တ့ၢ်ယၤဝဲ ထောင်ပွဲတၢဖုယီၤ မါအါမါစီအဖုသ့ၣ်နီၣ်အဂ့ၢ် ပသ့ၣ်ယၤဘၣ်နီၣ်လီၤ. ဃုာ်န့ၣ် 2020 န့ၣ် လါမးရှးအထီၣ်အိၣ်မ့ၢ် သုးခီၣ်စီၣ်နီၣ် AA ယီၤမ့ၢ် မါအါမါစီအဖုကဖုအသိး ဘိးဘၣ်တ့ၢ်ယၤထးအဂီၢ် မၤန့ၢ်စီမၢအဂီၢ် 2021 န့ၣ် လါမးရှးနီၣ် ဖျါပထိၣ်ထၢၣ် စဘိးဘၣ်တ့ၢ်ယၤနီၣ်အဂ့ၢ် ပသ့ၣ်ယၤဘၣ်နီၣ်လီၤ. မုၢ်ဆၣ်လၢနံၤယီၤနီၣ်ဘိ လၢခၢၣ်ဘိးဘၣ်တ့ၢ်ယၤထးဝဲ မါအါမါစီအဖုနီၣ်လီၤ. သုးခီၣ်စီၣ်ဘိးဘၣ်တ့ၢ်ယၤထးဖၢနီၣ်ဘိ ဖဲတံသို့ ထောင်ပွဲတၢဖုယီၤအသိး ထံခၣ်အဖၢ ထံခၣ်မၤတိၢ်မၤစီၣ်စၢလၢဖၣ် လူၤခၢၣ်ဖးဝဲအစီ ဖျဲးစ့န့ၢ်ထးဝဲနီၣ်လီၤ. တကးဘၣ် သုးခီၣ်စီၣ် မၤဒိးစၢ မၤစီၣ်ဝဲစၢ လၢမုၢ်ထၢၣ်အဖုသိး ဘိးဘၣ်တ့ၢ်ယၤထးဝဲလၢဘျၣ်ယီၤ သုးခီၣ်စီၣ်ခိၣ်နၢ် သုးခိၣ်ဒိၣ်ပၢ် မင်းအောင်လှိုင် ကၢၢ်ခိၣ်ကၢၢ်နၢ် ခၢၣ်စၢၣ်ကီၢ်ပဒိၣ်အဖု သးဘၣ်လၢဃိထးဂီၢ် ဘိးဘၣ်တ့ၢ်ယၤထးဝဲ စၢအဂ့ၢ်ယီၤနီၣ်အစီ လီၤထးဝဲဒၣ်နီၣ်လီၤ. မုၢ်ဆၣ်လၢနံၤယီၤနီၣ်ဘိ ဖဲတံသို့ ထောင်ပွဲတၢဖု 1027 သုးစဲအစိကစၢ်ဒဲး နံၣ်စၢၣ်လၢစၢၣ်သိး တၢ်စုခၢနီၣ်လၢခံဒဲး လၢခၢၣ်စုခၢနီၣ်ဘၣ် စဒုးစံယၤကဲးစၢၣ်စီစီလၢဂီၢ် သုးခီၣ်စီၣ်အသိး ဝဲလၢဖးဒဲး သုးလၢလၢဖး ဘၣ်ထိၣ်မၤန့ၢ်အါအဂီၢ်နီၣ်အဂ့ၢ် ပသ့ၣ်ယၤဘၣ်နီၣ်လီၤ.